Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 26, 4 months, 2025. Da·ode na·simangna mijalode first-o 55 kal·amo. Second-ode 20 kal·a. Ian na·simangna second-ode anga na·simangna 2 house-ko on·a. 2 aro 3 on·amo. Ending-de 5-ko on·a, 7-ko on·a. Ian na·simangna 2 house-de namen success ong·a. 2 house-de namen success ong·taiamo. Jibongbo first-oba na·simangna 55-ko PR number anga on·a. Face to face-chiba namen success ong·a aro YouTube-oba namen success ong·amo. 55-kode na·simangna anga bang·bataon an·tangni isapba target-kode na·simangna ra·china gita aganatengamo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donbomo. Haida da·al ian tide na·simangna first-oba second-oba salanti gita success ong·enga. Na·simang ra·giparangde bang·batan nikgenmo. De, da·ode da·alni house-ko anga na·simangna on·atgen. Da·alni house-de anga 4-ko man·a. 4 aro 5. Ending-de 5 aro 3. Iako kal·e nina gita man·aigenmo. Je mandean na·simang da·alni bako house ra·na sikenga, 4 ming 5-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na sikenga, 5 ming 3-ko ra·na man·genmo. Second-o, je biapo second man·a, uarango na·simang ra·na gita man·aigen. Je biapo second man·ja na·simang ra·na gita man·skajawamo. Jibongbo first-kode gimik biapon kal·aia. First-oba anga na·simangna on·atenga. First-koba na·simang ra·na gita man·aigenmo. Da·ode ian uniko na·simang tarie kal·nade 45, 54 kal·bo. Aro 35, 53, 55, 43, 34, 45, 54, 53, 35. Iano mingchigni guti gapja, na·simang uniko tarie kal·na gita man·aigen. Da·ode je mandean house aro ending-oniko tarie kal·na sika, na·simang kal·na gita man·aigen. Da·ode anga na·simangna second-ni PR number-ko anga mingbonga select ka·e ra·ebaini de niamo. Jibongbo na·simang kal·e nina kusi ong·ode, ia PR number-koba kal·na gita man·aigen. Da·alni second-ni PR number ian 44, 66, 77, 88, 99. Ia mingbongako na·simang kal·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode ia 66 ming ia 77-ko ra·e ni. Ia minggniko na·simangna mark ka·atenga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigen. Da·ode soldi gusu man·e name video-ko tarina gita man·ja, name agana gita man·jamo. Da·ode na·simangna direct number-ko anga ra·baskenga, da·alni direct number-de mingsa house doniko na·simangna select ka·ba, 6 house doniko ne. 64, 63, 67, 68, 69. Iako na·simang kal·e nibo. Ripengrang, unikode 64-ko kal·e nibo aro 67-ko kal·e nibo. Ia minggniko na·simangna mark ka·atenga. Da·ode anga na·simangna bon·kame da·alni bakode hit number-ko on·atgen, na·sima hit number-ko ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·aigen. Da·alni hit number-de 7 house-ni 74, 74, 76, 73, 78, 79. Iako na·sima ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode angni hisapni gita ia 78-ko on·atenga aro ia 76-ko on·atenga. Ia minggniko na·sima ra·e niskana gita man·aigenmo. De, da·alni second number-rangni iarangsan, nisoba sakantikon mitela.